Ya aten kaw na 2022 ning December shata 21 ya shana na buga shiga ni hpe na lu na re. Ya na lu na shiga ni gaw, Sinpraw ginwang ginjaw Sut Ngai Zup Mai Bat mare masha ni, Loi Je La Yin shagit hpe bai hpaw nga sai majaw, kumshu mari company ni hte bai matut mahkai la nna, kumshu sun bai galaw na matu hkyen lajang nga ai shiga. Myitkyina sara daw ginwang kata kaw bai hpaw jat ai Njang Dung jau ginwang nnan hpaw shaman poi hpe, December 20 ya shani, Njang Dung San Pawlu nawku jawng wang kaw galaw ai shiga hte kaga sawk tam da lu ai shiga ni hpe na lu na re. Ngai gaw Shadang Sut Myu Htoi rai nngai. Sinpraw ginwang ginjaw Sut Ngai Zup Mai Bat mare masha ni, Loi Je La Yin shagit hpe bai hpaw nga sai majaw, kumshu mari ai company ni hte bai matut mahkai la nna, kumshu sun hpe bai galaw na matu hkyen lajang nga ai lam mare masha ni kaw na chye lu ai. Kumshu hpe atsawm rai bai hkai shatut, dut sha lu na matu hte kumshu manu gade ram jaw na ngu ai lam hpe, lai wa sai November 17 ya shani kaw nna seng ang ai salang ni, Miwa mung de na kumshu mari company ni hte ga sadi laika nnan kalang bai ka na matu, bawng ban ai lam hpe galaw nga ding yang re nga nna, Sut Ngai Zup Mai Bat mare na salang langai tsun ai. E, ya ndai kumshu hte seng nna, ntsa tsang na salang kaba ni hte, seng ang ai myit su salang ni bawng ban rai nna, Miwa mung company ni hte atsawm bai hkai sha lu hkra nga nna, ga sadi laika ka ga ngu nna ndai bawng ban taw nga ai lam gaw nga ai. Ndai mare masha ni gaw ga sadi laika ningnan sha bai n galaw lu yang gaw, kumshu hkai sha na matu n mai byin ai. Lai wa sai 2019, 2020 ning na zawn, jarit shagit bai pat wa yang, kumshu dut mari lam hpe lit la ya lu na matu, dai company ni hte bawng ban jahkrup nga ai ni hpe na chye lu ai. Sut Ngai Zup Mai Bat mare hkan na mung mare masha law malawng gaw kumshu hkai ai kan bau magam bungli hpe myit mada lam n nga sai rai tim, ya ten shagit ni bai hpaw ya wa ai majaw, kumshu sun hpe bai galaw na matu bawng ban jahkrup hkyen lajang nga ai re hpe shi sawk Amun tang madun da ai. Myitkyina sara daw ginwang kata kaw bai hpaw jat ai Njang Dung jau ginwang nnan hpaw shaman poi hpe, December 20 ya shani, Njang Dung San Pawlu nawku jawng wang kaw galaw ai lam nga sai re. Jau ginwang nnan hpaw shaman ai lam hpe, wa sara daw kaba Cardinal Charles Bo kaw nna shaman hpaw ya sai rai nna, wa jau kaba Patrick Zinwa Brangdi hpe jau ginwang up lit ap ai hte, wa jau kaba kaw nna mung jau ginwang up lit magam gun hpai sa wa na matu, ga sadi hkam la lam galaw ai re. Njang Dung ginwang gaw Myitkyina jau ginwang kaw nna dai daw hpaw jat dat ai ginwang nnan rai nna, Njang Dung jau ginwang kata, Njang Dung, Radha Kawng, Charapati, Namjim, Ngawt Chyang Lawk, Hti Win ni shang lawm ai re hpe mung chye lu ai. Hpakan Myen hpyen gumshem dap ni Hpakan ginra nga mung masha ni a mawdaw sengke ni hpe rim zing da nna jahten jaza kau ya ai lam nga ai hpe ginra masha ni kaw na chye lu ai. Myen hpyen dap kawn laisin n nga ai mara amu hte, rim zing da ai mawdaw nkau hpe jahten jaza kau nna, Yuha kawng kaw htu lup kau ai lam, myi chyaw mu ai ginra masha langai tsun ai kaw na chye lu ai. Ya na zawn Myen hpyen gumshem dap kawn mung masha ni a sutgan langai rai nga ai mawdaw sengke ni hpe rim zing kau nna tara mahkrun hte hkrak rai, mung masha ni hpe jaw ai lam n nga, ya na zawn galaw ai majaw grai nan myit n pyaw ai nga nna matut tsun ai re. Mawdaw rim ai da gaw, without mawdaw i laisin n lu ai majaw rim ai. Rai yang majaw, shanhte ni hku nan dai mung masha ni hpe mawdaw laisin ni bai galaw shawan dam ni jaw, tinang dai mawdaw hpe bai jaw na hpe anhte ra sharawng ai. Shanhte hpe sa matut mahkai ai, i mawdaw bai lu la na matu shakut yu ai rai tim, tsa na lahta na aming n lu ai nga na n jaw ai. N jaw shi rai nga ya tu ga shanhte zing da di na, di na gaw ya hte shani gaw dai hku, shanhte ni jahten jaza kau ya hpe mu jang gaw myit n pyaw ai. Myen hpyen gumshem dap kawn lai wa sai November shata praw kaw nna, Jinghpaw mung kata mawdaw sengke ni hpe laja nna rim zing kau ai lam nga ai hta, Hpakan ginra kata na mawdaw 60 jan rim zing kau ai re hte, sengke kaja ai ni hpe gaw zing kau nna, n kaja, n tsawm ai ni hpe gaw gumhpraw dam shawa nna bai shaw la shangun ai lam nga ai hpe chye lu ai. Lai wa sai 2014 ning hta mung, Myitkyina, Manmaw mare masha ni a laisin n nga ai mawdaw tsa kaba hpe nta di hkan rim zing nna, mung masha ni hpe bai n jaw ai sha, shanhte Myen hpyen dap masha ni jai lang kau ai lam nga ai hte, jak rai kaja ai rung arai nkau ni hpe mung, bai dut sha ai lam ni galaw lai wa sai re. Namsan Manlung mare na hpyen yen mung masha ni a matu n-gu lusha htaw shalai ai lam kaw, Myen hpyen gumshem dap ni pat hkum da ai lam na chye lu ai. Dabang kata hpyen yen mung masha marai 650 jan nga ai rai nna, Myen hpyen gumshem dap ni hku nna karum ningtum hpung ni karum jaw ai malu masha htaw shalai wa ai mawdaw ni hpe, n shalai shangun ai sha pat hkum da ai majaw, lusha dum hprut wa ai lam, Namsan mare masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Ndai hpyen yen mung masha ni gaw lai wa sai December 7 ya shani kaw nna, Myen hpyen gumshem dap hte TNLA ni gasat gala byin ai hta, mare masha ni nga ai de sanat kaba si gap bang ai sha n-ga, nbungli ni hte mung gap gasat wa ai kaw, dum nta yawng ngu na wan hkru hkrum mat ai majaw ya ten du hkra hprawng koi yen hkawm nga ai lam na chye lu ai.